نوري حال. كان معاهم كيف بايع؟ رد بينهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. المبنى شبه ولا في النار كله بعد التفجير. شوي عليك، شوي عليك. واحد مات في الباب. الثاني انضرب قدام الجناح بتاع الوزير، بعدها انفجر الواحد.